कार्या, ए कार्या, ए कार्या, ए उठे नी। थारी भाई के तो यार, अतरी बार आवाज लगाया बाद जो भी कार्यो नी उठ्यो, कई बात है? अरे यार, मांग्या के फोन लगाऊं देखा, कई के वई तो नी गयो नी कार्या के। टिलिलिंग, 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 टिलिलिंग। हेलो, अरे अणी कार्या के कणा कई वई गयो? अरे अद्दी, आ अद्दी। हाँ भाई, बोल। करे मांग्या, आई गयो तो भी फोन नी कट्यो थारती, हैं? तो मालूम नी पड़ी री मारो बैलेंस उपड़ी रयो। अरे यार, भाई देवा की कई बात, पण में 1-2 रुपया तो उपड़्या होएगा। थारी भाई की तो, 1-2 रुपया की टेंशन नी वई री मो, अणी कार्या की टेंशन वई री। यो खर खर कर रियो ने, उठी नी आ रियो ने यो। ए डप, आसा आसा लोगे उठाई दिया मने। यो कार्यो कई चीज है मारा मो। कार्या, ए, उठ रे। थारी भाई की तो, अरे यार, इनके तो करंट ले हो, कई स्टाइल गजब को है ना। अरे उठाई दे रे अणी कार्या ए। अबार माथा पे पट्टी लागी है। हाँ, और क्या क्या नी लगाणी है तो उठाणे। ढब देख, अबार एक जादू मंतर बोलू, अतरे में उठ जायो। ए नाना कार्या, ए चा वणी की थारे? चा, चा, चा। मांग्या, ए ने चणा, आज कई बात है, यहाँ कई करी मार करे? अरे, मु तो मारे घर आराम थी चा पी रयो तो रे। अरे, अणी चणा ने बुलायो मु, के कार्या के कणा कई वई गयो। करे चणा, कई गयो? अरे, कई कोनी रे, तो थारा पापा ने मु मारे डेयरी पे ते दूध को टिप्पण लई ने मोकल्यो तो, जो मु घर देवा बले आयो तो। मने सोचो कार्या ती भी मिलतो जाऊं। तो तू उठतो तो, मने दो तीन बार आवाज लगे थारे पे, जो तू उठ्यो ही कोनी। अरे, थाके दूध और नींद के चक्कर में मारो तो माथो लाल करी दियो ने, चा की चा न्यारी पाती नी आई। अबे, चा वणे दे यार कार्या। का की चा वणे दे? कसा चा वा कई करिया? मने कई ठेको ले मेल्यो की, के थारी नींद पूरी नी वी री, के थारो माथो लाल है, के तो चा मली के नी मली? मने क्यो तो के आओ मारे पूछड़े? बस, अतरी सी दोस्ती, वते दिन दोस्ती मुखत। मु तो थारे पूछड़े चा हरी की चीज छोड़ी ने गयो। होच, चा हरी की चीज। हाँ, हाँ, वणी रो। एहसान कर दिया आपने मां के ऊपर। अरे चणा दादा, अरे यहाँ कई करी रो, मु एकलो रही गयो तो नी घरे? वाह, यहाँ ही बैठ जा चुपचाप। मांदू दादा, तू तई तली दो यहाँ। अले याल, कई याल, मो चोए एकलो छोड़ी नी गयो तू। अरे चंपा, यहाँ की कने क्यो तो थो? थारे चक्कर में मु भी तोतलो वई जाऊं रे। घर नी टकाए थारते थोड़ी कन देर। करे छोरा पे ऐसो कई लड़ी रो करे तू, हैं? आओ, आओ नाना, यहाँ बैठ जा तू तो। यहाँ मारे छाती बैठ जा। मन को तो क्या होगी? मु तो ले ले दादू। चणा दा, चणा दा, ए चणा दा। अरे यार, तो मामा जी बुलाई रहा था यार। अरे जा, तू तो पप्पा ए की दीजे के आई जागा थोड़ी कन देर में। अरे कार्यो चा बनावा बले गयो, जो चा पीने आऊं मु। अरे वाह यार, कार्यो दादो चा बनाओ गयो कि? मु भी चा पीने जाऊं यार, कार्या दादा के हाथ की। अरे यार चणा, अरे वो कार्यो भी एक जना की चा में तो ऊंचो नीचो हुई रियो ने, हैं। यहाँ तो अतरा छोरा हुई गया ने। कई करेगा यार, वो अपने नाम की भी चा नी बनावेगा। अरे देखा, कण कण के दूसरा घर में वई गयो यार, गलती थी। वापस जाऊं यार। अरे कोनी कोनी काया, अरे सॉरी कालूलाल जी, आप तो आप ही के घर में पधारे हैं। थारी मां के तो, असो मीठो मीठो कौन बोल रियो है मांगिया की आवाज में? मांगियो तो नी बोली सके हो। अरे मुज बोल रियो रे कालूलाल, मुज हूँ। अरे तू तो चा पा चा। अरे पण या वरात मारे घर में कन्ने उतार दी है? करती तो दो था ने अतरा कतरी हुई गया? ए कार्या, वो पेलाड़ी नगेरो नी वांका रूमशा को, वो मारे मासी को नानो है। अरे, वो वांका रूमशा को तो ठीक है, थारे मासी को नानो, पण ई दो लपंडर कौन है? अरे कार्या, यो मारे आई बैठो नी, यो तो मारे मामा जी को नानो, ने यो मारे वई बैठो नी, यो जो मारे बुआ जी को नानो। थारे मासी को वो ने थारे बुआ को वो, मने क्या दुकान थोड़ी खोली मेली की? अरे कार्या, तू मती कर यार, चा तो पई दे यार, महीनो हुई गयो तो चा ही नी पाई रो। मो मालूम कोनी, मु तो देख जई रो, मारे तो दूध ही फाटी गयो, नचे ही फाटी गयो, राबड़ो होनी गयो तो। अरे भाई यार, असु मत कर यार, भले ला मारे ओड़े लिया, मु ही भी दूं यार। अरे, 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 चा, चा, दुनिया रे। और तो सब ठीक है, पण करे मांग्या, यो थारे बुआ के छोरा ने मु कार्यो कितरु कई गयो, हैं? मारे ती छोटो यो। अरे मासी को, मासी को, बुआ को थोड़ी गई। अरे जो भी वे तो डप, अब बताड़ो तो, कार्यो कई चीज है। अब मालूम पड़ी, कार्यो कई चीज है। अरे बापू, अन्ने तो दही पड़ी कारे ने तो ऋषभ बैठो। अरे नाव नाव याती। अरे नाव नाव। दर्शकों, अगर वीडियो बढ़िया लगी वे नी, तो चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो ने लाइक कर दीजो। अरे पण आपे तो चाय पई दूँ मु, जी टेंशन मत लो, आई जाओ आपणे घरे।